Tsov rog txias yog sib txeeb kev ua tus loj nyob hauv ntiaj teb no ntawm Amelikas thiab Soviet. Qhov tuaj ua rog txog peb teb chaws lawv tuaj sib rub membership, member kom los coob rau, seb twg txeeb tau twg. Tsov rog txias pib thaum 1950 tom qab xoom kham loj khab thib xoom los lawm. Laj vaj kas khab nyeej ntawm Amelikas thiab Soviet, kev sib xeem mus saum hli, Amelikas thiab Soviet sib xeem mus saum hli, thiaj mus saum hli xwb. Tsov rog txias kas khab nyeej ua tus loj ua tus thawj ntawm democracy thiab communism. Kuv paub hais tias Vaj Pov tsis paub hauv paus tsov rog World War One, yog tim li cas thiaj muaj tsov rog World War One, kuv paub tias nws tsis paub. Rov kawm ntawv txog thib peb xwb. Kuv paub Vaj Pov tsis paub txog hauv paus ntawm World War Two, tsis paub. Vaj Pov tsis paub txog hauv paus ntawm Vietnam War, tsov rog Vietnam, los yog peb hu ua Second Indo-Chinese War. The first one is the French War, end in 1954. The second one, Second Indochina War, kaw 1975, luag teb chaws Nplog, Nyab Laj, Khmer. Kuv paub tias Vaj Pov tsis paub hais tias teb chaws Nplog, teb chaws Suav, teb chaws Khej, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Khmer, tag nrho sab Africa, peb cov teb chaws no toob kas ej kab laj kom cov neeg tawv dawb txhob tuaj tsuj peb, es peb ua peb nom peb tswv, peb saib peb, peb pluag peb muaj yog peb. Lawv tsuas toob kas kom cov neeg tawv dawb txhob tuaj tsuj yuam lawv xwb. Kuv paub tias Vaj Pov tsis paub tej kev cai tswj teb chaws, government system, lo lus tias feudalism, nej ib txhia tej tsis paub. Kuv paub tias Vaj Pov tsis paub. Imperialism, kuv paub tias tej zaum nej ib txhia tsis paub, tej zaum Vaj Pov tsis paub. Capitalism, tej zaum tsis paub thiab. Communism, tim li cas thiaj tawm communism? Yog ntawm Karl Marx los, thaj tsam ib nrab ntawm 19 century, Karl Marx no tsim. Tim li cas nws thiaj tsim txoj no, txoj kev cai communism no los? Kuv paub Vaj Pov tsis paub txog tej no. Socialism, tsis paub. Colonialism, kuv paub tias nws tsis paub. Totalitarian, kuv paub tias nws tsis paub. Democracy, lo lus democracy no mas peb sawv daws txhua tus hais lawm, peb tus tsis nqaij kawg nkaus. Kuv kawg no Nais Phoo Vaj Pov hais ntau zaus thiab, democracy, แบบประชาธิปไตย. Nws pom paub tsis paub, tab sis phaj tuag cees nws paj ti pab, nws siv dictatorship, tsis yog democracy. Lo lus tuaj hais mas democracy no ประชาธิปไตย, tab sis phaj paj ti pab tuag cees mas dictatorship los xwb. Yog ua yawg hais ces ok, tsis yog ua yawg hais ces lawm. Thaum qhov ntawd los mus, Vaj Pov tsis paub txog xam nyas nyob laj vaj uas Kissinger, Nixon, Mao Zedong, Ho Chi Minh rau lub ob hlis thaum 1972 nyob Beijing. Cov lus hauv Amelikas twb ua tus swb, yus twb tsis paub, yus tseem mus toj xub cov lus nyob rau hauv xam nyas hnub xam nyas. Amelikas twb ua tus swb, luag twb, luag lam los rau xees xam nyas kom ua nab kaj npas nab kom ntiaj teb ntsia tias lawv sib tham haum xeeb lawm es tsov rog tus. Tab sis cov lus hauv Amelikas twb tias peb tawm nej teb chaws kom tag, peb tsis laub kua nej teb chaws, tab sis yus twb tsis paub. Thaum Reagan administration, Nais Phoo Vaj Pov yeej tib tej no los lawm. Thaum Reagan los ua nom, thaum ntawd Reagan tseem toj xub cov communist thiab, tab sis Reagan ib yam no focus rau sab South America. Nais Phoo Vaj Pov yeej mus ntau lwm thiab thov kev pab los ntawm Reagan administration. Tab sis Reagan yeej tseem toj xub communist, tab sis Reagan qhov priority it is South America, qhov loj tshaj plaws. Reagan xuas economic los yog xej thaj kib tua Soviet. Sib tiam sib phom tua tau ntau xyoo lawm, tsis yeej zaum no, txog lub sij hawm Reagan, Reagan siv xej thaj kib tua Soviet. Los mus txog 1990 Soviet tuag. Reagan tau sau ib daim ntawv tuaj rau Nais Phoo Vaj Pov, kuv yeej tseem yuav pab txog lub sij hawm kuv pab, ua rau Nais Phoo Vaj Pov muaj siab kawg thab xab mais 1986, 87, ua rau cov khab nab niam hau muaj siab heev, xa cov thim mus theej teb. Tiam sis Reagan focus rau Soviet, thaum Soviet ntog ces Reagan tsum lawm. Los thaum ntawd Nais Phoo Vaj Pov tseem mus tua tus nas me me nyob thiab tua tus ntsaum, Soviet lawv, Reagan lawv mus tua tus dais na. Los tau tua tau tus dais ces tus ntsaum thiab tus nas lawv tsis them. Los txog rau Clinton administration, Clinton 1992 Clinton twb mus ntaus phooj ywg rau Nplog teb lawm, muaj two-fold diplomatic relation. Yus tseem pheej mus khob qhov rooj ntxiv hais tias rov qab mus ua teb chaws. Muaj ntau zaus State Department no tau hu nais phoo mus rau Washington DC. Tus kwv tij Hmoob hu ua Pov Hawj no, State Department yeej tau siv nws ntau lwm los ua txhais lus lab vaaj State Department thiab nais phoo. Pov Hawj ua tus txhais lus. Kuv tau twm Nancy Payne no Washington Times, luag cheem, Clinton administration cheem nais phoo ntau zaus, ces kom tseg koj txoj hauj lwm, tab sis luag tsis tseg. Thaum no los txog Bush administration los nws tseem ua thiab. Luag muab ua kaj kawg nkaus rau nais phoo lawm tias koj tsum koj cov hauj lwm, tab sis tseem ua. Ces thaum kawg luag thiaj nrhiav plaub rau yus. Los mus tham txog qhov tim li cas muaj reason ntau npaum li no es ua yus yog neeg tus hlwb zoo li cas es yam no yus pheej yuav against ntiaj teb es cas yus thiaj pheej ua. Qhov no kuv, kuv xav mas yog li no xwb, vim hais tias kev txawj kev ntse tsis txaus. Yog yuav piv nais phoo Vaj Pov rau luag tej nab kas moos, luag tej nab pas nyas xos, nais phoo nyob nqe ib luag tau pab tshaj lwm rau saud na, es koj tus nyob nqe ib ua cas yuav ua tau kas moos nrog luag na. Mas kuv xav kev txawj ntse tsis txaus. Dhau qhov ntawd ces yog kev mau am naj. Neeg mas thaum twg koj muaj am naj lawm mas koj tsis xav tso tseg li os. Kuv txib phem los koj mus, kuv txib nkhaus los koj mus, koj mus yaim quav mus khaws quav los koj mus mas kuv mas zoo siab kawg, kuv mas muaj power kawg nkaus, tsis xav tso tseg li na. Yog nej tau saj, yog nej tau taste am naj mas nej tsis xav tso tseg li os. Tsis li mas mau ciaj tij nyob. Ua ntev los no ces muaj neeg hawm nuv ntau dhau ces txog twg xav kom luag nuv tsis xav tso tseg. Ces mau ciaj tij nyob dhau lawm, ces li cas los xij peem ua mus, rau qhov Hmoob tseem nuv tas zog. Dhau qhov ntawd, mau nyiaj mau txiaj, vwm nyiaj vwm txiaj, yam no vwm am naj vwm ciaj tij nyob lawm. Tus neeg kws siv nyiaj ntau los lawm, ces los mus siv nyiaj me los cas mas yuav tsum huab noj huab haus me ntsis. Yog tsis huab noj huab haus no, koj tau nyiaj qhov twg los koj kom siv koj ywj siab mas. Kwv tij neej tsa, nais phoo Vaj Pov tsis yog ib tug hlub nej na. Nws hlub nws tus kheej thiab nws hlub cov uas nws txib ncaj mus ncaj, txib nkhaus nkhaus xwb. Nej xyoo twg mas nej kheev hnov hais tias peb yuav mus phoo xab vam lauj, yuav noj peb caug. Tej no yog scheme, huab noj huab haus scheme. Nws tsis muaj qhov hais tias yog li ces ib yam no nrhiav kev ncaj ncees, nrhiav kev hlub los rau sawv daws. Tej zaum nej ib txhia yuav tias, peb tej nyiaj mas peb txaus siab muab. Tab sis nej twb tsis paub tej kuv tham na. Lag zeb lag tsuas tiv thaiv tas tib si na, koj tus me, ib tug haiv neeg Hmoob me li peb no, yuav muaj lub qhov rooj twg rau koj muaj kas mloog na? Txog tim Thaib, Thaib muab khi, txog tim Suav, Suav muab khi, ntau tus Thaib muab cuab tim, muab khi tim mus daws rov qab los, kuv paub na. Ces xab lub hais tias ntawm tus kas mloog no, ntawm nais phoo no qhov uas ua rau teb chaws tid ces kuv tsis pom tau dab tsi, kuv pom tau kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam. Ib sij mus hais rau Hmoob Dej Dawb nej nyob, Caub Fab nej nyob, Hmoob tim qhov tsua nej nyob, kuv ua rov los, ua rau cov no tuag tag, ua rau cov no poob qab deb, ua rau sawv daws txom nyem, kua muag iab kua muag daw so tsis tag. Vim qhov no, vim qhov tos qhov no.